Kita lanjut lagi, masih di acara Ma'pabendan Batu, ya. Saat ini Bapak Sambarumbun mungkin sedikit menjelaskan. Bulan karadianna, Puang sangbuaganna, Puang sangkayu loli, anakna langi', urusunna To Ponganan. Ma'pabendan Batu ini. Anak rampan di lino, anak kasallena langi'i, anak kamala'bi'na Batara, digente' anak Puang tungkasanganna. Apa tang mematu-matu dadinna, tang kumanassa kati bussanna, makarorrong dadinna, mario-rio tu bussanna. Didadian lan buntu napatuang, dipamamma' dio palungan. Apa inang anakna langi'i, inang abongsunna To Ponganan, naposende-sende mintu' langi', napoparaya angga Batara. Tangmasai, tangmalelua anna tiranda lelena, napoparannu mintu' lino, naposende lipu daenan. Belanna iamo Puang rampan di lino umponnoi dandinna Puang. Belanna te dao Puang tu tumampata, tontong liu kaboro' lako mintu' to mentau mata tu makamban lan unto'do sangka'. Tu manimpa tiebak tama liku kasanggangan. Na dibosoran dao mai, na dipobendanmo dikapadanganna, Puang pela'bak tungkasanganna, Puang to melendokan pa'gantiananna, Puang Yesu tungkasanganna. Salama' Natal lako kita sola nasang. Salama'. Salam penuh damai dan sejahtera. Shalom. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, rahayu, rahayu. Bunana la kukua, tabe' kupaurang puting babulan, lumbang sengku soyang karakayu nangka'. Rukku' timbang tingayo makaraenga, kamu langi' diatangku, kamu iri' daoanna dengka oronan. Turianna tongkonan sangka' ilan padang di Nanggala, lolosu kandaurena, esungan pakalandoan. Ilan tali tikurandanna padang tuannan kalopi'na. Tarukku bulanna kalangan sidatuan si usso di bopalikuan. Na kambandianai kada nene' manimpa dipalumbunni bisara to matua. Na kambandi tumpu matayan na langkanna tondok, kede ulu na mbuai dandanan sangka', kede tete malangi parandan bisara. Saburan to dua, batu turianna te mai tongkonan kaparengngesan. Saburanna petulak, batu pantaranakna sembangan longa, tulak manda'na. Pa'ulelean sangka' lan padang ri Nanggala. Makalimana siman rukku' timbang tingayo makaraengna. Mato makamban mindau sugi' manimpa menta' bianan. Tu ditanda pangngala' tamman, tu ditoding kurra manapa', tannia batang dikalena ditanda pangngala' tamman, tullun to batangna ditoding kurra manapa' sangngadianna. Pangngala' tamman mindau sugi', kurra manapa' menta' bianan, tang mekata'ka' ditipi ke ta'bi tarunona, tang mekaboyo pasaladan lolo rangkana, ke tang mellolo kiambung, ke tang mentaru kileme'e. Bendeng matoto unten danni tangana tolloke, ke denni kakean buntu, ke tiumbai rapakan padang, saburan buntu nasugi'i tanete yanan. Siman rukku' timbang tingayo makaraengna, angganna serendenna padang di Nanggala, angga sarita to lambanna padang to annan karopi'na. Kamu mintu' barana' kalando, kamu mintu' lamba' bawanganan, barana' situang kantun, lamba' sitonda pamaru. Napato sembo sadana lan tangngana tondok, ke denni to sisala tindo, ke denni to sienda pangimpi, belanna parandanna ulelean, tangdanna bisara nene'. Tae' kupasalean rinding, kupalekona manangna banua, silelekomi kupengkarongi, pantan komi kupekatabe'i. Tabe' lako timbang tingayo makaraengna tokon patokona lembang, bose tangdan ma'na pangleon. To mangka dipilei lansa', ditonno bua matasak, dipali' li bonto, dipalimbu bala tedong. Lanmai alla'na kasalle barinni', lanngan katonganan nakana tindo. Ubunginna nadulu tekken tau kamban, natulo ta'ba bulo mapapa. Dao isungan tokon bulanna tondok, dao okoran bose tabe wakanna pangleon. Tongpakasalle buntu iringna, ma'patudan lo bisara, tangpakolong bimbang, tangpapingu-pingu. To ma'parenta tungkasanganna. Na kutendeke buranna padang napolangan lupana ba'pana unan, napomasakke tau kamban. Randuk dengan adona saya kona jona. Yuk, kita dengarkan kata pembuka dari Gora-Gora Tongkon Sambarumbun. Tona pila inansa tetu mampa pula anta mai mai batara tua. Makambanung kambi' ada' nasaribindenna Puang manimpa unningko sangka' ama basebanna tetu mampa pula anta aluku mangka napamang. Na dipamasiang sambu tintinna banua nene', na dipamabuso palempanga perendenna tongkonan to dipotaunna. Tae' komi tangku pikatabe' sire komi kubisimanni. Ondo nakala ko untu le tumarra angga polo kayu, angga polo bulanna. Maka limana anak ditampa gayang dong sini kondo tarapanga. Tae' kupasaya rinding kupaleko namananga. La kukua nalambi' teman nalu'na nadete' kulla' kasibalukanna belanna mangka diangkaran kada rapa'. Mangka komi limbung salu dio ma'ballaran ampa', mangka komi kombong kusituru' dio ma'rantean tuyu. Ussila bannang kada tang tipia bannang, umbille beluak kada tang titepu beluak. Na langngan kada balo na kendek bisara mapato kada misa dao banua nene'. Kumua inde pesalunna batu a'riri la takumbaya la langngan sangalau eran. La umpobayu bayu siellena, la umpododo dodo sangkalamma'na, natodingi esungan, sitintin ene tongkonan, tungkasanganna. Iamo pole tanda tasikna, pa'todingan bulanna, belanna nalambi' ia tanda nalu'na, namelo tindo bonginna, nasampa mamma' karoenna. Nabangunan pesalunna nene', naangkaran bisara to matua. La umbangunan bayu siellena, la ungkillang bodo sangkalamma'na. Na digente' la napobayu siellena tongkonan, la nabodo sangkalamma'na, te tau esungan tongkonan Pa'danan. Ya. Tongkonan Pa'danan, disidangi sola nasang. Belanna buda bang te masalah dari lan Toraya, supaya na dandi na yang di bahasa Indonesia meminimalisasi perselisihan paham jo. La tapasitinti bisa mo tongkonan tu sanganna tu rante. Usul pula' ko kamu ambe'ku sia nene'ku sola nasang. Hadir, kalau susi tu kumua tongkonan Pa'danan, ia te rante la tasanga duka rante Pa'danan. Dia ka langsung muna. Kamu tunggu-tunggu. Kumanen tambuli tu padang. Jangan kamu ambe' sola nasang. Tongkonan Pa'danan. Pasang Lambe'. Ditambahkan tu Pasang Lambe'. Ia tu tongkonan, ia tu bawa. Tak banua rampa nina, na mentengka, dini patengka, aluk to na randuk siosso' do mai, mengkalo sangosso', batu do ngosso' to dikuamo batu a'riri. Na mengkalo dene silau, aluk do mi sitonda pesalu do mai to, na rokko, na langngan no sangalau eran to, susi mo te talambi'na, la takuamo tongkonan. Saba' dikalette' utanna, ditimba wainna, dile'to langa'na, dikumba' padangna, dipoaluk alukna, iamo persyaratan tongkonan itu. Ditimba wainna, dikalette' utanna, dile'to langa'na, dikumba' padangna, dipoaluk alukna. Dari tongkonan tantu pembuda-buda mi dipelada tu Pa'danan. Pasang Lambe'. Pasang Lambe' lah. Ia tu Pasang Lambe' lintu te. Lokasinya yang Pasang Lambe'. Iya, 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 aku ni. Ne', ia sae tu aku pekutanan ni nama dia sudah ko, mangkala ko na, kena sang, kena tu apa yang tata tema na distempel na, kue di sana dah dihapus. Iya. Iya, kumua, den to kada menina kumua, ia tu disanga tongkonan, ditimba wainna, dire'tok kayunna. Ia tu tongkonan, battuananna, itu si ma'padang. Iya, iya. Battuananna padang tongkonan to. Den kombong, iya. Den kombongna, den padangna. Battuananna lili' kasalle jo mai tongkonan kasalle dolo. Ya. Namane dadi nene' do mai tongkonan kasalle, namale mebanua lako to lili' kasallena nine. Ya. Kombong misa tongkonan, susi te tu. Iya. Jadi, kusanga, ia te nasanga adingku jo nina pako adingku siami. Tae' ia na la dio tu Pasang Lambe'. Tae' ia na la dio tu Pasang Lambe'. Pa'danan ia, iamo ia to tu kusanga, ke akunna. Saba' ia tu disanga Pasang Lambe', to battuananna kumua tannia padangna, tannia kombongna nasang. Iya, tannia kombongna, bai susi mo tu. Benar, benar. Jadi, pako kebetulan resa inde tu torro dadi ko. Iyo, ia nasangai kumua tongkonanna mo inde. Oh, anu ko, Pa'danan. Terserah ia to, Pa'danan, iyo, iya. Iyo, Pa'danan. Iya. Bisa duka ia tu sanga tongkonan, iya. Bisa duka bangsia den sanga nene'na siban. Misalnya tongkonan Ne' Lai' Pa'danan. Bisa duka susito. Bisa duka bangsia langsung dikua tongkonan Pa'danan. Iyo. Ba'tu umba nakua tongkonan Buntu Datu Pa'danan. Iyo, leteta nasaba' ta'na lebih bulante la dipobalo sola nasang. Iya, iya. Jadi ko mbai dito tu kusanga lante mi mati. Dari to den nina tu kami ko. Terus semangat, Bang. Iya. Kaiya na la dio tu bisa pasang lambe. Saba' sama pasangan lamberan te. Sama pasangan lamberan. Ya. Ya, paham, paham, betul. Ya. Terus mana? Ya. Misa' to. Da'dua ma'penduanna, kupamasiang sambu' lako kamu, taruk bulaanna. Ambe'ku Nene' Dito. Belanna ambe'ku Nene' Dito te tu di, ia alukna dibangun tu rante, battuananna dibasan te rante. Iya, sia kukua la tapasipori tongkonan battuananna mintu' bati'na Pa'danan, tongkonan Pa'danan, masiang ro bongi, belanna ia tu ta'na la lendai'ki' lan katuoanta iamote mate. Attunna tae' tatandai umba pirang. La kasalle umba-umba pissusi sangka' ke nakua la napaupu' lan pangalukan battuananna lan rante. Oh, la maleso lako kamu tomatuangku sola nasang sundun kale ana' kamponna nene'ku Nene' Dito kumua mana' tongkonan te rante. Saba' ia mo buda tadi tu tema to. Kua rantena kami nene', saba' nene' Dito dibasan, dibasan kua rantena. Oh, padahal dikua sundun rongko'na tibaen batu dinganna, mai tajong bumbung bulaan alukna mamalamata kamu bati'na nene'ku Ne' Dito. Na kamu mbasse misa' bayunna tongkonan, tanan tongkonan, napobasse mintu' bati' inde te tongkonan, tongkonan Pa'danan. Susi tole, sisipaham tole, kamu sola nasang, saba' tae' kita saya hati ke kutiru. Leko melu. Oh. Jadi, la ia tu tongkonan Pa'danan, rante Pa'danan. Ianna masiang ro bongi ke poda la den malambe' sunga', na den sara' dipokok rante, rante dikua laloki' tongkon rekke rante Pa'danan. Oh. Ambo dalan di tiang panoto lan di lakawang. Mangngilala pa'buntu batuan panoto lili'na tondok, mangngilala lan di rangri panoto lan di rante. Mangandu ilala lan di pasanga panoto lan di sikuku. Mangngilala rompona tondok panoto sala'bi'na pangleon nene' makamban ditambuli santung ke dipalilingi basse kasalle, bassena to sitinti pangimpi. To bendan pakoro kalondong tulangdan peting disaungan. Na tang susu batuan tondok belanna tang turu' tama tumimbu malambe'. Lumika' tungkasanganna digente' tongkonanna to merudo ambun to metali-tali mpuru. Tu mekkendoke diremak lan te padang di Nanggala. Unnindo' passuambangngi lan te tarik tikulandan na padang bannan kalopi'na tonna sangkala pandan manuk muanena lepongan bulan tonna sanginte londong kila'na pandan matarik allo. Tonna lapalutu tommo buntunna Bone tonna lapaimmo balatana to sendana bonga. Makamban nene' manganna sangka' manimpa turu' lentenan panikuan to mangka untanan tallang. Ada'na nene' to mangka urranggu lasangka' to dipotomatua umpangalola aluk mellao langi'. Situru' sangka' losson di batara, mangka ditatuka dao te lili'na lepongan bulan, mangka dise' pananan dao te tarik tigurandan na pandan matarik allo. Makamban linggi' lan te para'u Nanggala, aluk ma'ganda suang polan te tarik tigurandan na padang tonnan karopi'na. La kukua kamu mintu' nene' makamban dikambi' santung. Tiarangkan poko mai salangka sayang kalu pini poko. Torro dio komo koko nisong ko tingayoku tintikan kairingku sobo anta agama rangku. Angku metambo to turun pa maga bala pindan langngan tangngana langi'. Angku bayang ita tibantu pa mata rinti tipo di padang langngan lisu lembangna batara tua. Mekatabe' langngan Puang Bassi-Bassian te dao Puang Ato tumampa pulanta. Dao mane tena langi' dao pangalisuanna batara tua. Dao marandan tarung-tarunanna, dao ma'bessa pulo tarunanna, dao ma'odilinna, dao ma'tampa perole'na, dao ma'arru' balusunna. Paga-paganna raka digente' tulakna langi' parandena batara. Undung pole mesiman rokko to patulakanna te diong to parande karua. Digente' te diong mo tulakna padang te diong mo randena daenan. Makalimanna mekatabe' lako sangkana nene' pangalukan to matua. Inde sangkana rante kalua' inde alukna tandung kalonaran. Apa tangmasiang sambu' imaninanya digente' buku lau. Tanggala napabendan dibangunan banua nanaosokki pentionganan. Nabendan pole te dao bangunan banua te dao osokan pentionganan. Na makamban pole sitinti sangkana nene' unnindo' passarakasan. Nenne' umpasitonda alukna umpemangsan bisaranna unnindo' aluk simuane tallang. Sitondami pole nenne' siosso' sangaparaemi pole siturang dadi. Na masakke te padang tuo balo' madarinding te daenan tumbo kulau'. Nanai masakke mangalu atiku, nanai madarinding mange kerandangan. Nanai masakke ungkombong tandung siulunna salu panong pokodo kerokean. Nanai makamban ungkombong uma makambuno lumu'. To diongo te tindoanna sumarrena pare tallu bulinna ma'ganda sumomponna ke'te' tallu etengna. Na makamban pole batu kumadandan sola lampo' sirondonan. Na makamban pole sanda papatu dio batang dikalena. Belanna mamase Puang lan tangngana langi' nasiosso' narande pala' Puang mintu' pangandonai. Susi mupara to. Masakke bati' siosso' siturang dadi lu mai. Naperangii Puang pangandona natumbu' kulau' nenne' sisompo lu langngan. Iamo pole tanda tasikna pa'todingan bulaan. Natinti bayu siellena tongkonan nene'na narenden bodo sangkalamma'na tongkonan todolona. Ditinti lan mai tongkonan Pasang. Oh, malambi', malambi'. Jadi, saba' iamo basse to kada, kada balo'na manene' dia na bersidang di lili'na padang di Nanggala, belanna dikua tongkonan Narare. Sindo o ra'ta'na balaya sialiki sisaladang tipoli'na tualle samara tonna dilepo padang di Nanggala. Ditinti lan mai tongkonan Lumika. Ditinti lan mai tongkonan Barana. Ditinti lan mai tongkonan Maruang. Ditinti lan mai tongkonan Awa. Ditinti lan mai tongkonan Borong Tua. Ditinti lan mai tongkonan Lentebasi. Ditinti lan mai tongkonan Buntu. Ditinti lan mai tongkonan Buntu Nanna, Nanna Tua. Buntu Nanna. Ditinti lan mai tongkonan Asa. Jadi, ia tu banuanna nene'ta do Asa, da'do tu banua do, belanna dibangunan duka do Marante tu matallona. Na belanna ia tu rantena tu matampu'na, ko lai ia pole. Pada daya rantena Lentebasi sola Balandulang na Tikala. Lekon, bisaka tu pesanni. Kamu tunggu-tunggu sola nasang. Ditinti lan mai tongkonan Banua Tua Beloa. Dikuai mane nene' ambe'ku sola nasang kumua nakabuanna nasang napilei. Belanna iate bayunna tongkonan tu kumua tu sipatu sele'na dinii untinti. Io, battuananna tu dipoalukna, mualukna. Tae' sia maraka kusala kurandang. Io, ditinti lan mai tongkonan Patongai. Ditinti lan mai tongkonan Sembang. Io, na Patongai tu tongkonan daya Tikala. Tang seko ko tu diong matallo. Song le ete Maria sola. Song le ete diong matampu'. Tang seko ko tu diong matallo. Oh, jadi, susi mala. Na Patongai itu. Pa sebenarnya na alaman siang ini atau nadikambio atau naditinti do mai Lentebasi. Saba' anak tu Lentebasi yang saya tidak iso mala. Dia pada kata. Ah, io. Ia pulo mo. Ni tapa. Aku, inang aku lako tu tapa makko to bangun gue malam dan itu ko da ko ada sama. Aku mau ngapa apa itu tak ana. Sendana Tua, ditinti lan mai Sendana Tua. Angka pada wangan ina. Sembang do. Kusanga ganna'mo tu tintina. Ia, iari nadirenden te battuanan kumua nakua tau pokada kumua sibokoran alukna. Battuananna tae' karonto anu ngaru tu kunala. Susi bangsia tu nakua sibokoran tuman. Taru uda na kondong ilangan na titu. Ia. Denopa napariatanan inde sangka' direnden lan mai banua nene'. Natontong kakumbaya, natontong mentangke lako-lakoan. Belanna inang manarang ia nene'mi, inang pande ia todolomi, untandai padang marongko umpilei karebu batu lappa'. Napantananni karuaya nosokki sendana todi. Napa'marongka-rongkai nenne' natarunu lalai, indo' kande sitona sola taun sipanapi'i. Na nenne' salangngan-langnganna nenne' situmbuleanan. Laoi sangpapa tibussanoi siturang dadi. Langngan todaoi pesalunna belong-belong. Nenne' sitonda alukna sipangalola bisaranna. Natannun susi tannunna nene', nabakaru susi bakaru turi potauna. Tolingi tontongo tangala lullunga lumu mengkaili la sambuang bisi. Belanna ia makamban diando langngan tangngana langi. Belanna ia makamban diando lako todolo lentenan panikuan ondo araka tomen bale puang. Mulangi mabalolana ni buda elang tangngana lako ni bangaran ko sangka. Mupenu lilling mo kuli na tatolonga tangala kuli tondokan ko panikuan. Inang alukna nene'na, inang sangka todolona. Inde padang tuo balo, inde daenan tumbo kulau. Inde tondoko den naupa na saruan tukuran danna, na kalimbuanga luba bana. Inde tondoko den naupa na taski pollo banuanna, liku tikulambe'na. Den naupa na poupa'na manda' te dao banua nene' na bintin te dao tongkonan te dolo. Na nai manda' mangaria sangka kada bisara saro bisara di toke' tambane baka. Manda' urria te mai umpu'na rara makamban bassena to sangka tara lolo pandalan to sanga petonian. Kamu taruk bulanna tongkonan padanan. Inde la mitananni talinga duammi, la mipalilanni sulingi bulammi. La mimammai tang malilu tindo, la mipatindoi tang pingu-pingu. Kumua basse diparitanna to sangka tara lolo sipa. Iko tanga ladi benang pondokan panikuan tanga ladi beru susu ko bangaras sangka. Sangadian na dilando lalanni ko dipilei langsa la dipobalo. Sangadian na dilando lalanni ko ditonno mua matasaka la dipomapato. Koe kamu mintu sola sangtae mo ma'kada senga' tae mo madua bisara. La mutanammo te basse kasallemu diong kamotoan kulla kumua mangka ko sidundu katonan. Unnalonni kada bisa situlu bating larrang te kalua, si padiong lisunna para alang tandung kalonaran. Na pobendan pole inde bukunna palanga lamu bao balo tanga manusa. Koe la ditanan tanga malayu, la diosoko tanga marapo, la ditanan si puli langi, la diosoko si puli lino. La susi bangsia sangka nene'na. Inde padang tuo balo la dipantananni pamuntu la diosokki manigiri-giri. La dipamalola passakke madatu inde rapang-rapang makaraeng. Tandana mentiro lumba mapuang tolingi nama mata lurukko to timampa. Laung palimbo passakkena dio te pangalukan dio te rante kalua. Den naupa na sea-sea te tandungo, den naupa na mematu-matu te daenang. Mematu-matu langngan tara ko kendeke. Buda na padang. Kumanassaka li buda engan tanda. Sebo lupa'na pa'panaungan. Tanda makamban to ma'karandang kalua', to ma'lembang lelean luan to sumasa karandang langi'. To ma'letang mekataka untumba bulana padanga, ussio mengkulilingna tondok mambela. Kamu mintu sola nasanga la masakke ko ma'lemba kalambo. La ma'lumban tasigi, la ma'lopi tau daun, la masakke tanga tito lelenteke. Makamban kalimbuang loma tanda tammu-tammuan, manimpa mata wai tanda rompa-rompasan. Hei! Ia toda lorang kamu lama kamu. Lama urang sumussa na tama te banua nene'mu. Lama umbu siloloan tama te tongkonan to dolomu. Na kombongo ma'talon dosa lulan, digente' dipotammuan, diporongan tammuan to tamadia ukkungan to tawa tambuku, denno upa mupo upa', paraya mupo paraya. Mupada masakke pantan malambe sunga', mumakamban dibagi temai tage-tageranna, tallu lolona, patang taoninna, bangunan banua. Iya sala kotong pagari tallu lolona patang taoninna atu bangunan banua. Iya tu patang taoninna. Iya tu patang taoninna. Tana ma'din den ta'de do banua. Iya na den ta'de misa do banua te patang taoninna. Tae masiamo tau tuo do banua tu. Toninna api, toninna angin, toninna wai, toninna litak. Lamu poparaya kombongo laiku na randana sangka, lamu polellua takko samara misala dong kabatuan kula. La mendante-dante kalua sindo tallu rarana, la sisaladan patanga cera'na. Laung porarako rarana sella mabusa babana. Laung porarako parande, ballanga parande, ballanga leaka toding. Denno pa nama kamban suru'na manuku nama nimpa suru'na bai. Laung porarako rarana tedong ma'bulu alu. Denno pa inde pasangalandena. Inde pasangalambe'na tedong ma'bulu aluku, inde pangalambaran malona'na karambau ma'songgo bisara. Tu makambanmo pa'ade lindona lante padang di Nanggala, manimpa'mo tanga ditiro lako lante to padang toannan karopi'na. Laku kua denno pa'ate kulla ara dipatuako, na tontong pasangalambe'na tedong ma'bulu alu. Lama urang sumussang makamban tama teli mala di Nanggala, na tontong rano-ranoan toannan karopi'na. Na tang pura-pura di pakkanan dendana sangka, sangka'na te mai to mindau sugi. Tanda pe salunna te lante kalua, sindo mukalan dona sangka. Laku kua, makambanni mani ku makkamalingi, manimpa'i mani ku sala kudannang. Natamanda'mo ku babalakono, ussudeko doke mataleng, untedakko inde pangulu makati. Laku kua busu tana busu langi, siria pengkal sorong. Inde nama balaran bala manggore tanda darannang. Koe, tangala pakundun buntu batummu padanga, tangala patanden mewaka mudaenang, tangala pasorombon duka lapa mulangi, tangala pasa'po buka makati'mu batara. La manda pasa'po, iya passakkena Puang la pasaladan iya ra'paka-ra'paka na to dolo. Na manda pena ma'bulu polo nama nimpa sunga mentang ke arari. Kamu mintu sola nasang, denno pa mitontong siosso la mitongkonan. Kerenni tindo sisepe. Ma'balla rannampa a, di puambe'na rarabuku dao tongkonan, lama' patidolo bisara tang pakollo bimbang a, pasalanan te mai lindo sala, kilinni sisala tindo, na tontong kada balo' lendan dao tongkonan. Malesu tole. Ku pebudai, ku patama te saba', terus terang na termasuk ku salah satu orang yang sementara untangaran ku mamatumba na ba dadi tu su site pira-pira kada dia lenturai. Misa a laku palan Allah atas ngasang. Ta'e mo tau lan Toraya male pongudingka ararana. Belanna ta'e tau sibali siulu'na. Na pasibali londong riura siulu'na tu anakna nin ana tallang. Jadi, ia duka tu belanna dengko tu nene'ku sia tomatuangku, ia duka tu kuissanna tu sugi ma'iringanna, ia mo ia tu sugi rara buku. Na ianna iate mai rara bulan, rara pangandu'un, lambe ta'rai napira. Ianna iatu iring dawanna te mai rara, lambe ta'rai napira, iara kana ta'an. Iara iatu makamban, iara iatu bitti'na, ia duka pia nabija tu bija, ke natandai tu rara bukunna tu bitti'na, natandai tu kapuanna, natandai tu bongkona, natandai tu sugi'na, natandai tu manarangna, natandai tu baganna. Jadi, inno pa na tasiria bassena tongkono. La mi pebali te saba, ia mi tappa bang ba tunna do baru komi, kemisa ru komi, bena ta mi pahami pira. Jadi, nenne te laku, nenne laku ore, na nenne bang lebih bali. Iate angge ri lalanna mujomai, ta siaraka la pekutana, masiang sambu siaraka ta matalinganni, masola nasanga, silere koi mikayo. Tangia ni ika. Takua sampulo misa mora to mebali. Na 300 ki 20 te. Kita lebih pisang, masiang sambu mora kate tengkana jomai te, angge iate ulelean mane tidollo. Masiang sambu mora kate ulang rara ala te ulelean lako kami tomatuangku sia sulu sola nasang. Sila langsung lagi yo. Oke. Kayak bang ko semua tu na tangari awang siang. Na lalan kita tangari ana. Mambela betul dia dapat eh. Betul betul. Kami tu manuk. Manuk, manuk, manuk. Manuk, itu pamuntu. Para malik kami itu bati. Apa sia tu lami baroko? Iate bisa uang koin. Tumi baroko. Dalam lampu itu. Ia tu. Ia kumua iatu besalu susite. Inang ana kua to dolo. Apa sia tu? Ia na meron di tangan. Iya, di pinggang. Buda apa, apa di perut tu? Iya, na pare di tangan. Manik, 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 pas ya, pas ya. Seng, seng. Iate, balo o tama rapo, la ditanan mangka kupokare na ku, la sitontong langi, la situlu nino. La ditanan situru pintu, indona jo kale misola nasang. Jadi ia apa-apa. Ia, mau disanga pamuntu tangti, bisa seng. Bisa seng. Koin-koin. Iya. Bisa juga to. Masalah mana bisa to. Ah, bisa lagu bahasa itu sama lalu lalu untuk yang ini. Oke, baik. Baik itu pamuntu. Jadi dikumpu kali dipupalun tu tarti pide dipobaya katang tilas. Ia disanga bayar kan ada PR. Batuananna iato tembuda mana rambi indo sama, makani-kani tu mbai lana taru na samba aru puna tana simpo ia disanga bayar tang tilas gitu. Yang mata mana? Nakuan ni pamuntu ti dia melihat tang ku dikua pamuntu tangti dia ni tang lawan. Pamuntu tangti itu dia betul na dini mau itu na ditu urut puna tana ti itu. Maju semua. Anak cucu apa satu ini pesaluan. Maju. Bai, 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 manuk, bai, manuk. Ya. Ini kita pisau. Pisau, pisau, ini pisau, pisau, eh. Pisau. Pisau, pisau. Isi sia la'bo', le. Oe, pisau, eh. Ah, pisau, kumelo. Pra. Itu, piso. Ini, ah, itu. Bali, patorro. Itu, piso. Tantu den, tantu den na, anu den, masuk na den na silomba de piso to, eh. Ya. Nakasarona. Sabar aku nih, Pak Pendeta. Kehilangan beberapa sesi. Ah, di pasal 5, dia kan. Makan kuliah lewat. Pasal 5, kan. Jangan aku tahu di tempat tuh. Oke. Bang, rame dalam gua, Bang, Bang. Bang, itu lagi perkona. Para perkona. Eh, perkona, perkona itu lagi perkona. Apa share juga? Oh, perkona. Bang, rokok. Saya hidup enggak apa-apa. Perkona kata Pak Menteri. Perkona itu berarana. Perkona kata Pak Menteri, Bang. Itu saya nggak boleh. Saya marah perkona. Apa-apa. Dari kabubuan na. Apa? Paling si materi yang mana minta pun. Bisa tuh, saya, Pak. Weh, marah. Ya, lihat. Malah kau jangan sam, lamin kau dulu nama tuh. Bisa kayak. Apa? Lesu. Kanan, kanan, kanan. Kiri, kiri lagi. Ya. Ya, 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 ya. Kiri, kiri, kanan. Ya. Wah, makasih. Siapa? Mama, mama. Papio, mana Papio? Eh, Ambo'. Anak Ambo'. Dia tuh ni. Oh. Ini semangat. Wah, weh, menyala. Ah, ito nga, mingkoy mani kumua harus kabua dari dalam. Ya, ito apa ini tanah ni nasibiti ya namin kabua. Iya, iya, iya. Itu yang betul. Eh, lempar ka. Lempar ka, ka. Eh, la ditutu'. Oke, baik. Mana Papio? Den pa mo na ia mangando, jadi nayakini kumua inna la situru' to. Dibasse tananna basse sikuli' lino, basse sitontongan langi'. Mitandai raka matumbai na batu, na tangia bassi. Saba' ianna bassi pupu' melo'so' sule. Apa ianna batu sama tutuanna ia mi bassi. Oh. Apa? Dari buda pa pesalunna to pa la sae kira ko dua mo to kira ko le. Wah, iya. Tadi ani. Amo. Kasih mereka. Ada ka? Lempar ka. Oke, baik. Lagi mo to. Ah. To ma'telepon ia, tuda na ko, lagi mo. Tamo. Reren, cuman. Iyolah. Wah, ini teman tanam batu. Batu ditanan sini nih. Batu ditanan. Iyalah. Awas, awas. Stay dulu, stay dulu. Dulu na to. Lammai te rante kalua' umpanglola sangka' nene' kiponene', untanan basse kasalle, untanan sanda pangando, inde' taruk bulaanna, inde' tongkonan Pa'danan. Naosok tang marapo lan te rante Pa'danan, natanan tang malayu lan te pangalukan. Denno upa' dipoupa' paraya diporaya, nanenne' sipanglola sangka'na. To makamban nasukungi pesalunna, naumpu langan salangan-langanna. Te mai taruk bulaanna, anggalo sukan daurena. Digente' la todingi makaraeng, lan te kulla' ladipatulakon. Inde'mo la kuposampo sarona, ulelean lako kamu taruk bulaanna tongkonan Pa'danan. Ke makambanni mamasena Puang, ke manimpai rapa-rapa To Tumampa. Ke umpopanglokkonni pangando to membali Puang, tanda mamasena Puang lako batang dikalemi. Tang la makaiko-iko ko lan tangana tondok, tang la makatoro-toro ko. Tontong ko la indo'. Dudung manda'na pesalu nene'. Umpandan bulo sanglampa, untetang ao' tangkelesoan. Mu makamban kalelean, ammu manimpa bonga lelemu. Bonga lelemu tanda tallu silolok, tallu baka tungkasanganna. Iatu tallu baka sugi' mana. Manarang na kina, bida na paissan. Sugi' na barani, battuananna barani, umpake tu iananna, umbendanni te mai tang palamina tu iananna. Masalah ia bina sugi' itu. Pakande tu guna. Tae' nakande manna tu di. Ni barani. Udah. Ini siangkaran. Manarang na kina battuananna, tannia kalena manna, tannia rapunna manna. Na manarang. Bida na paissan mangka barani nakua tannia kapuanna manna tu sulu natandai. Susi betul tu kisanga. Kita mintu' sola nasang iring daona la taparandei kada balo'. Inde' tampak kamadatunnamo la tapebali la sumu gandang. Kumua masiang sambu'raka basse ditanan tang malayu. Mauso palempangraka pandanan diosok tang marapo. La langngan la sipuli lino, la kendek la sipuli langi'. Sirre komi mekayo. Denno upa' nakakumbaya laku-lakuan nameroro pintu tangkena, na manda' lan tangana tondok. Susi nene' muponene', muten to todolo, mu to mupotodolo, mangka ditinti banuanna nina. Iamo nene' mangka unnosok dua ongan do malangka'na buntu. Iamo todolo mangka urrandun belo lundunan do layukna pungun talang bo tanete. Pentionganan tau buda, pellalundunan bulu mapapa. Ia dukamo nene' paranne'na tondok, tangdanna pangleon. Ia dukamo nene' ungkambi' penai pebamba batu, petaruntun dai-dai, petoto' tangke barana'. Penai lolo' dilangi' isu dao mai batara. Dirompoan tangana tondok disalabiran kumangka ditari. Kedenni to la patola kalangka, kedenni to la pammu tarunno tama te padang di Nanggala. Pada moto, kurre sumanga' lako kita sola nasang, kurre sumanga' lako Puang, pada masakke nadia pangarianna. Alukna Puang, nadia pangarianna, kana nene', nadia pangarianna, pesalu pembantu. Kurre sumanga', salam penuh damai dan sejahtera bagi kita semua. Shalom. Shalom. Selamat merayakan Natal dan menyongsong tahun baru. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Santi, santi. Eppa mentuko. Apa? Pamuntunna ri. Pamuntunna ri, Danes. Iya, ri ko to. Pamuntunna ri. Ngapain mi, dibagia sule? Lolo, yung. Lolo, yung. Tolong narik katong ben namin tira. Pamuntun. Pamuntun kita ta, io. Posisi kunta to. Io, Leo. Palaku pamenganna. Pasang ala. Pesalu nene' tama pasang. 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 Oke. Ben itu, keren itu singa anak saya. Wah, ia tu singa anak. Tu pasang. Pasang to. Pasang. Sikuku, pesalu nene' tama Sikuku. Oh. Bini, bini, papati. Dia lako tu papati. Pasang. Tu Sikuku. Papati, papati to. Bisa raka diwakili. Sikuku. Ya, bisa raka diwakili. Kita itu no to? Tana ubura ko tege yoni. Ya. Lumika. Pitu kaparengngesan lan lili'na dio lu. Oh. Bilang na Lumika to. Lumika te. Ya. Lumika. Borong, Ba'bun To Sugi', sola mintu' sa'sanga tinti Ba'bun To Sugi' nai. Borong inde. Rante Wasi, Ba'bun To Sugi', Ba'bun Rante Wasi. Oh. Malan tu kaparengngesan nina to. Bilang na aku se, ijongote, pensio alu', sola nasang, pandita, sola nasang. Sola majelis gereja, oh. Bilang na domina te se, ijongote. Ya na kamu mantawan ya pandita, tawa itu kona to jadi. Ini balik ke kiri. Oh, muyoni passambayangan mo. Oke, baik. Base. Danggi' na den. Iyo, bisa di situ. Sebelum mana? Sebelum merangke. Base. Apa tu, lebeng kami, Om? Mantap. Ah, la naben na' tu seng na nene'na inde. Oh, iya. Lili'na tondok dibelusu bukunna te, katonan kumila anai. Umba nanai tontong manda' padang nanai lili' di Batu. Buntu Batu. Umba nanai tontong manda' padang di Buntu Batu. Kecamatan Tigala. Bintin toda tondok Makarai nga mangka disusu ku. Buku padang nai. Oh. Iya, oke, baik. Parampoi, iya. Parampoi. Budak-budak siapa? Woi, budak. Kamu mintu' tu macam-macam mana ni? Kami dua puluh apa? Kale babi kita tajong daripada kami timbun. Ndak usah. Nasi nama apa timbun tu? Seng tong tajong mi. Ah, tak, dia punya jam mirip. Ya, penting sana kau, weh. Tadi anu ni, patung te, supaya nana suka kiri kanan, kiri pabenda ni. Iya. Sabar, ya, nana suka. Oke, baik, kita jeda dulu, pemirsa. Nanti kita kembali sesaat lagi.